Эдир уншагшадта гоё һайхан байгаалидаа дуратайгаар, ажал хүдэлмэридөө, һуралсалдаа оролдосотойгоор хандажа ябахые хүмүүжүүлнэ. Матвей Осодоев, «Хүбшэдэ болоһон хүлгөөн», поэма-онтохон. Баабайн хүбүүн шууяатай, барандаа адли бэшэлхэ, эхэдээ зариманиинь магтаалтай, эндүүрхээ һанаха, эрхэлхэ. Башлиие мэдэхэд бултадаа, бараг юумэ һэн багадаа, эрдэм номдоо шуналтай, эсхэхэ, урлаха дуратай. Үргэлхүү бэшэ, дуутай, үгэ зугаа дууламгай, зохидшоон ходо маһайха, зараһан тээшэш харайха. Зүгөөр нэгэтэ Башлитай зутар юумэн тохёолдоо. Унтаана залхуу табхартай ушаран нүхэсэн орёолдоо. Дахалдажа һалахагүй туулай, данхагар һула, дуурай, һахижал ябаха һэмээхэн, һажаад абаха эбһээлэн. Һургуулида огто ошоногүй, һүни үдэршье адли, гадаһа зоохо зүрхэгүй, гэртээл һууна Башли. Баабайн ганса хүзүүн байхагүйл ходо бүдүүн. Башли бужаганан үндыбэ, бэеэ хүсэн хүрдыбэ. Арад зониие харахыень, ажал хэжэ һурахыень, тэрэниие нэгэтэ үдэшэлэн томоотой ябахыень хүсэжэ. Хүбшэдэ одоол хүлгөөтэй, хүбүүд ундаа харяана, харин Башли сүлөөтэй, хажуу талаһаа маряана. Сахюур һахалта ахалагша онобшолон хурсаар хараба, сухалтай шанга удамарша ооголон иигэжэ хандаба: «Юундэ зогсообши, хүбүүхэй, ерыш наашаа, бүдүүзгэй. Ажалыемнай шалгахаа ерээ гүш, али хүнэһэ хүшэ асараа гүш?» Түрүүшээр Башли сошобо, тиин дүтэлэн ошобо. Духаяа аргаахан һабардаба, дохисогоон байжа хандаба: «Амар мэндэ, Һахалта. Абыт намай ажалда. Баабай эжын дарамта болохонь эшхэбтэр намда». «Арсаан байхагүй, зүйтэй, ажаллажа һураха хэрэгтэй. Хэнэй хүбүүн бэлэйбши? Хэн гэжэ нэрэтэйбши?» Харасаяа Һахалта шэглүүлбэ, хүбүүдээ ажалдань ябуулба. Башли мэгдэһэн янзатай, буудаба иигэжэ яаралтай: «Анхандаа ябааһан Башли, ара нэрэмни Залхууна. Барагтай юм бэзэ адли, Башли гү, али Залхууна?» Һахалта сухалдан хазайба, һүхэ хүбүүндэ һарбайба. Хайрлаһан янзатай энеэбхилэн хэлэбэ тэрээндэ мэдээшэлэн: «Юун гээбши, һү, татай! Юун гэһэн хэрзэгы муухай? Ма, бари, ябалша, модо отолжо туршалша. Эрэ хүн оншотой, эритэ зэмсэг осолтой. Сабшаһан газараа алдангүй, сабшажа һуралша яарангүй. Ажалша бэрхэ болоо һаа, ара нэрэһээ һалахаш. Ажал хэхээ залхуураа һаа, адагайл зандаа ябахаш». Ондолзон Башли маһайба, оносогүй һарюу далайба. Тайгын модон найгаагүй, түлхеэд үзөө, унаагүй. Хэһыень ядаглан харахада, хоморой байгаал баһа. Табан үдэрэй туршада тойроол ганса нарһа. Хүбшэдэ бүгшэм халуун, хүлһэнэй үнэр эхүүн, һүүдэр газарта шэбээлбэ, һуняан байжа эбһээлбэ. «Ногоо уруу гэдэрыш, нойрсон гоёор амарыш». Унтаанын танил абяан уряалба гэнтэ дууряан. Унтажа үрдеэгүй һэтэ, ууртайгаар ооголбо тэндэ. Һахалтын хуули хатуухан, һалирба тиишээ бушуухан. Үбгэжөөл бултыень мэдэнхэй, үзүүрлэн хараба тэсэмгэй, эршэтэй шангаар занаба, эсэгэ ёһоор зандаба: «Унтаанатай дахин нүхэсөө һааш, унжагайржа баһан хүдэлөө һааш, онсо шангаар хэһээхэб, ондоо ажал дэлгээхэб». Гэшүүһэ мүшэхэ эрхэеэ гол таһа хаагдаа, зохид ажал эрихэеэ зүрхэлөөгүй, хүрэгдөө. Гомдол хэндэ барихабши, гэншээд гэмэрээд туршалша. Һахалтын журам хатуухан, һалирба ажалдаа ядуухан. Гасуурдан модо урбуулхань, гэшүүһэ хашааһаа суглуулхань залхуутай шэнги болобо, зали абахаяа зогсобо. Дүтын нэгэ нарһан дүтэлэн ерэбэ барһан, Башлида ехэл муулартай, бадашан оробо сухалтай. «Табан үдэр һалангүй толгойем юундэ тоншообши, тэрэл дором таһалангүй талиин юундэ ошообши? Барилгын модон болонгүй, буритажа байнаб туһагүй, зүрхэлжэ таһа сабшалша, зулаад мүшөөд хаялша». Одоол Башли гадайба, оносотой шангаар далайба, гэнтэ һүхэнь хадуурба, гарһаань гулган алдуурба. «Үмхирэг, дэмы бү гэншэ, үншэрэг, харамтай бэшэ». Унтаанын танил абяан уряалба баһа дууряан. Ажал хүүлэжэ ядахадаа, ахай ноён сухалдаа Башлиие татан һэрюулбэ, бадашан дары ерүүлбэ. «Нээрээ, ши эгээл адагай нобшо амитан байнаш. Хэһэн юумэншни задагай, хара ажалһаа айнаш. Хэр гэшүүһэ суглуулаабши, хэды модо мухарюулаабши? Нүхэр ёһоор ханданабди, нюултагүй хэлэ, шагнанабди». Сожоошье хүдэлнэгүй Башли. Сохынь соортор хэлэ, адли. Ехэрхүү янзатай хүлзэбэ, енгэлэн иигэжэ хэлэбэ: «Толгойнтнай оройдо юун бииб? Тоолохоор хэды үһэн бииб? Тэды гэшүүһэ суглуулааб, тэды модо мухарюулааб». Һахалта сошордон маргалай, һарабша малгайгаа абалай, толгойгоо эльбэбэ мэтэр, торосолдобогүй үһэн, мүлигэр. «Томоо бү таһара, хэдэр, тогоошон болохош мүнөөдэр». Һахалта хүбүүдээ дахуулан, һалирба ажалдаа шамдуухан. Башлида найдахань осолтой, булта тэрээндэ гомдолтой. Тойрон галаа хүреэлбэ, түүхэй нойтоор эдеэлбэ. Хойто үдэрынь Һахалта хамтын суглаа зарлаба, залхуу Башли гансата зүдэрбэ, шарайнь харлаба. «Яһала хэлээб, яалтайб, ямар хэмжээ абалтайб?» Хүбүүдтэ иигэжэл хандаба, хүндөөр һанаа алдаба. Башлиһаа булта сүхэрэнхэй, бүгтын һууна хүлзэнхэй. Нэгэниинь һанамжаяа дуулгаба, нүгөөдэнь иигэжэ буулгаба: «Үлдэхэ, һэюугүй намнаха. Үлэн хооһоор бариха. Тэнүүлтэхэ, зүгөө алдаха. Төөрихэгүй, гэртээ хариха. Ажал хэхэ шуналтай, аһан эрхим журамтай болгохо ёһотойбди заатагүй, бодожо үзэебди яаралгүй». Һахалта Башлиие хайрлана, һайжарха байһандань найдана. Хүн болохо багаһаа, хүлэг болохо унаганһаа. Түмэрхүү Башли заһархагүй, туһа нэмэри гарахагүй. Үһөөрхэн хүбүүд бадарба, үлдэн харюулхаа забдаба. Үргэн амандаа бү зэрэгты, үглөө болотор хүлеэгты. Тайгын баабгай дарга түхеэрхэ нэгэ арга. Һахалта дуугаа хуряаба, һөөгэй саагуур маряаба. Һууриһаа Башли хобхорбо, һалганан шэшэрэн собхорбо. Үглөөнэй улаан нарантай үрдилдэн бодобо барантай. Хюрөө, һүхын абяан холуур зэдэлнэ сууряан. Түгсүүлэй хажууда халта тулгалан зогсобо Һахалта. Башлиие даллан ерүүлбэ, бодомжотой иигэжэ мэдүүлбэ: «Одоол амархан ажал олооб шамда шадажал. Хүбшын модо отолхогүйш, хүсэеэ гаргажа зобохогүйш. Түгсүүл дээрэ хүбүүдэйнь тэсэмгэй һуужа үзөөрэй. Зүб гараа өөдэнь зэлэ татан үргөөрэй». Тонголоод гэхэтэйгээ адли татагдан һууба Башли. Бахархан тэрэ маһайба, бүдүүрхүү янзатай гадайба. Эрьелдэжэ хүбүүн шаданагүй, эльбэтэй түгсүүл табинагүй. Баруун гарынь һуларба, бүхы бэень унтарба. Залан һуужа ядахадаа, зайгуул үүлэндэ хандабал даа: «Үргэлжэ ехээр задарыш, үндэр нара халхалыш». Хүбүүндэ наран үһөөтэй, харасань одоол һүрөөтэй. Хэсэлжэн доошоо дабшалба, халаадай ташуураар шабхадаба. Халуун гээшэнь тэнсэлгүй, хордоно бэень үзэлгүй. Хальмагар самсаяа тайлана, һэрюусэхэб гэжэ найдана. Шэрэнги сооһоо хандагай шуухиран гараба арбагай. Башлида дүтэн ошобо, бахардан гайхан зогсобо. Тэрэниие хүбүүн магтаба, тиин иигэжэ аргадаба: «Гандажа үхэхэмни, абарыш, горхонһоо уһа асарыш». «Горхондо ошохо зүрхэгүй, гохижо һуунал хашалгүй. Ундаа харяаншьегүй һуу, ухаатай болохош, залхуу». Хандагайн хатар гоёл даа, холодон Башлиһаа ошобол даа. Үнэгэн хээтэй ерэнхэй, үрзын зогсобо мэгдэнхэй. Амяа халта дараба, аргаахан ама хахалба: «Улад зонһоо эшэхэгүй, унтажа һууна гүш, һэшхэлгүй. Ахамад нүхэдтөө хамһалсыш, аша туһаяа хүргыш». Хээрын зүгынүүд хаанаһаашьеб хашууран Башлида добтолбо, нюсэгэн бэеыень яагаашьеб нилээн хортойгоор шордобо. Үргөөжэ айлгажа ядахадаа, үнөөхил танил нарһандаа дохин гунхан хандаба, датхаан иигэжэ аргадаба: «Үтэр наашаа дабшалыш, уймар зүгыдһөө аршалыш, хадхууртай хурса мүшэрөөрөө хасардан сохиш нүхөөрөө». «Ангажа һуухада зохид гү, али ажаллахада зохид гү?» Гасаалан нарһан наадалба, гэдэргээшье харангүй саашалба. Унтаана амяа харанхай, унуулин саанаһаа гараагүй, аһан тулюур аймхай, аюулһаа нүхэрөө абараагүй. Аяма халуун залирба, аятай һэрюунээр амилба. Доргон, шоно, заряа дары гэртээ харяа. Татахай хүбшын эзэн өөрөө тэмтэрэн ерэбэл нүхөөрөө. Башли бахардан шэшэрбэ, бодохо һанаатай тэршэлбэ. Баабгай дарга шангархуу бадашан оробо ямбархуу: «Дэмы табиһан дээһэн, дураараа аашалхыеш мэдээһэм. Һула табиһан һур, һэшхэлшни яаһан юм, улайха нюур? Шамайе тон зүб хэһээхэ, шалгахыем Һахалта эльгээбэ. Ажал хэжэ һурха гүш, али эндэ һууха гүш? Шэлэжэ аба нэгыень, шамдуу хэлсэхыень». Сошордоһон, айһан Башли солоохой орохотойгоо адли хасардаг хара буйдхартай хандаба нэгэ гуйлтатай. «Ангажа эндэ һуухагүйб, ажал хэхэб, залхуурхагүйб. Эндүүрээб халта, хайрлыт, эрхэ бэшэ, заһархаб, найдыт». «Томорхо зониие аргадажа, талгажа байдаггүйбди, магтажа. Тайгын журам хатуухан, тухайжал ябаарай, хүбүүхэн». Баабгай түгсүүл угзарба, Башли хобхорон һугарба. Зайран залхуу Башли заһарааһан гү, али? Томоотой бодожо үзэгты, тобшолон өөһэдөө хэгты. Таанадай дунда иимэрхүү том Башлида адлирхуу хүнүүд үгы гэжэ хэлсэе. Хөөрөөгөө иигээд дүүргэе.